Бистиң бо ном дээрге караңгыны чырыдып турар, биске хүн-не болгай. Бо бистиң чазаавыс «Эң эки суур» деп конкурс чарлап турар чүве-дир. Ам ынчаарга ол конкурстуң бир негелдезинге хөй шаңналдыг, чижелээрге, Чыргакы сууру дээн болза, ында арага ишпестер, арага удур демисел дээштиң, оорга удур демисел бар. Оларның ол шак ол негелделерниң аразында отта кайы суур эң хөй ном номчуп турар, ажы-төлдер, ылаңгыя бичии улус. Ол болза тыва дылды камгалаарының эң-не бир кол аргазы болуп турар чүве-дир. Мээң саналым бо. Ынчангаштың бо черле бо мен бодум бажыңга-даа төрелдерим келирге, силерниң суурнуң бир негелдезин, Алдан-Маадыр суурну көдүрер база мындыг негелде бар чүве-дир. Чүге дээрге мен Алдан-Маадыр болза ол катым Ондар Дегедек бижер аан, ол Манчүрекке көжүрүп чеде бээримге, барбаларның иштинде ол шагда-ла дуу ол Тывалаптың үндүрген Тываның төөгүзү, ындыг номнар бар болган. Чоон соң ол кижи чок боорга, дем ол арткан ажы-төлдеринге болза, төрелдери эң-не мээң ажы-төлдерниң уругларында, чээннеринде кым эки ном эдилеп чорааныл, ол кижиге белекке бээр мен дээш, мындыг чагыгны киирген болур. Чаш Суг-Аксының библиотеказының мээң адым тыпсып турда, ол дем ол баштай ол бижимел чагааларны база ындыг чүве киирген мен. Харын-даа бо Тывага суурлар безин тургустунмаанда, шаандакы болза-даа Куулар Орус деп кижи Баян-Тала чурттуг. Ол көжерде-ле аът шарызынга барба үстүнге эмне камныг чаашкын дегбезин дээштиң, үревезин дээш, ак өөктү курттар чүве алгыр ээл. Чел ындыг өске ындыг курт-кымыскаяк база үревезин дээш, кончуг тускайлап шыгжаар турган. Ынчангаш шак бо негелдени бүгү чоннуу кылдыр, харын-даа мен мындыг чок үлээнип аайн, хоорайда чурттап тура би мен, мээң ажы-төлдерим, ажы-төлдер безин арай чамдыызы тыва дылын билбес, бир-ле дугаарында дем ону номну карак огу дег камнаары, шак ону чедип алыр. Бо төлевилелде ажыы-биле чугаалаарга, сөөлгү үеде грантылар деп ындыг чүүлдер улуу нептереп тур. Ынчангаш аңаа ажыы-биле чугаалаарга, мону анаа-ла киле тургузуп албас, шак мында боттары дыка улуг ажылды кылдыры-биле, ол ажылды кылдыр, ажылын кылгаштың, грантын ойнадып, дыка эки мен чешеде чуп коосурлары муңгаранчыг, шалыпкын, кежээ, чүнү-даа кылыр уруглар деп үргүлчү мынчаар бодап чоруур апарган мен сөөлгү үеде. Чүге дээрге мен үргүлчү библиотекага чедип кээрим-биле, бо уруглар бир-ле чүвени, бирээзи бир-ле чүвени кылган турар. Ындыг эвес, ам бо грантызын кылыр дээштиң кижи бүрүзү шырбайып, кижи бүрүзү черле бодалы-биле ону эки кылып аар дээш кылып турган. Ынчангаштың эки бо, эки магадылалдыг гранты чүве-дир, мону оон-даа ыңай сайзырадыры-биле моон-даа соңгаар силерге чедиишкиннерни күзеп каалы, өске-даа грантылардан эки ажылдап кылыңар. Силерде ол, силерде бар. Өске улустарда чок, силерде ындыг тывыш бар-дыр, ынчангаш силерге чедиишкинни күзеп каайн. Ярлар мен ам чыгыр. Эрткен 100 чылдың элендизи, бо 100 чылдың боогу, эртем-билим эвээш, борастанып чоруур чүве мен. Шыны херээ, мен коммунизм чүве билбес мен. Чүгле ол моон келген улустар, бо уруглар боттары билир-ле ыйнаан. Мен бажыңымга кээп, мен коммунизмге ажылдап турган. Ындыг-ындыг чүве билбес мен. Меңээ ол керээ чүрээ ол чүнү базып берди. Ол бо чалалганы базып берди. Ынчалза-даа мен ол чүнүң утказын билбейн турган чүве. Чүл, ам-даа билип турган. Ам билип турган чүвем чүл дээрге-ле, мооң мурнунда мен анаа бодап чораан чүвем, анаа мээң фантазиям. Ам ол чүл бо сайрак кырында боттанып турар чүве. Ол ынчангаш мен бо хире ындыг үеде мындыг депшилге, мындыг бурунгаар базым болганы болза, бодум база өөрүп, ону кылган улустарга база четтиргеним илередип тур мен. Амзаашың оон хар бодум база чугаалажы берген. Ынчангаш мен ам шынап-ла демги мээң бодалым анаа фантазиям-дыр ийин. Ол оң боттанганга мен болза өөрүп тур мен. Шупту эки болзун. Ке сыгыптан улуг аайлар, бо башкылар, өөреникчилер. Чугаалап тур, таптыр ба? Мен бо проектини ылча өөрүп тур эвен. Эң ол уруглар, ырлар-даа, ойнаар шүлүктер. Шүлүктер бижиирде мен бо ажы-төлүм бичии турда, оларның аажы-чаңын көрүп тургаштың бияр бижип турар. Амгы үеде оон-даа бичии уйнуктарым кээп, ам бо телефонче көрүп оруп туруп бээр, көрүп турар-ла боор, ол интернетте көстүп бээр болза, олар ам ону номчуй бээр, номчуй бээр, эки-дир деп өөрүп турар. Бидир, ынчангаштың бо ажылды кылган ол бүгүле ажылдакчыларга, бо ДК ажылдар, өске-даа ажылдакчыларга өөрүп четтиргеним илередип турар-дыр мен. Моон-даа соңгаар уламчылаарын биледим. Эки хүннүң мендизи-биле, чыылган аалчылар! Бо улуг чараш байырлалга болза база киржип келгеним дээш амырап тур мен. Бо уруглар дээрге шуут мээң бажыңымны кезип чорааш, номнарны чыып турган уруглар бо. Ынчангаштың база ол улуг ажылыңарга чүү дээр чүвел, оон-даа соңгаар, оон-даа артык хөй-хөй талалыг кылдыр ажылдаарыңарны күзеп тур мен. Дем маңаа дуу башкы чугаалады: уругларның возразының аайы-биле номнар база аңгы-аңгы деп. Мен билген-даа ышкаш, силерге белек кылдыр шуут аңгы-аңгы возразының номнарын эккелдим. Анаа библиотекага келген бичии өөреникчилер ажыдып көрүп, номчуп танышсыннар дээш. Ынчангаш силерниң ажылыңар дээштиң база катап өөрүп тур мен, байыр чедирип тур мен.